Assessor Daniel Alfreider, vos siede bel da tropes ani responsabel per l'istruzion e per la cultura ladina. Ciun obietives importantes éi vegnù arjonc sto ultimo temp, e ce vedé vos dant per l daunì de la comunanza ladina? Chësc ultim ann unse festejé i 75 agn dla scora paritetica ladina, n travert importantiscim y n travert che fej ince ponsé danfora, ponsé inant, che nosta scora paritetica é agn danfora a ci che la sozieté é tl laur da deventé, pluralité d'Europa, imparé lingac, n valur, va inlapró, y por chël oressun ince nos cun nosc departimënt dla cultura investí inant ti lingac, n proiet dër interessant, chël dla inteligënza artifiziala, adöm al Istitut Ladin, por les traduziuns dl ladin, n dizionar online, y tröc proiec che orun porté inant. Dal'atra pert, naturalmënter, ince porté inant y daidé nosta comunité de artisć ladins, dantadöt ince cun l'Unika y atri artisć dles valades ladines, a na moda da porté inant chël che é propi le DNA de nosta cultura ladina, chël che é l'ert, dla musiga y de nosta cultura. Chësc va adöm ales iniziatives che un porté inant cun la scora, la scora che acompagna propi nostes generaziuns cun lingac, cultura y naturalmënter ince cun l'ert.